Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд Түглҗәхнә Ярҗин Светлана. Бамб цецгин фестиваль цааранднь давҗана. Эн амрлһна өдрмүдт бидн ке сәәхн гисн керг-үүлдвр «Махан-фест» давулвидн. Фестиваль сарин эргцд давна гиҗ тодлх кергтә. Энүнд орлцхар 3000 шаху туристнр ирв. Мана таңһч иим олн улсиг соньмсулҗахнь байрлулҗана. Бәәрн әмтн болн хотл балһсна гиичнр кесг сән тоолврарн хувалцв. Цуг эн тоот мана баһ болн дунд бизнес делгрүлһнд сән нилчән күргҗәнә. Иим олн туристнр ирсн болн федеральн каналмуд оньган тусхаҗах бәәдл мана стратег көдлҗәх болн бидн чик хаалһд бәәхиг үзүлҗәнә. Эннь мана хамдан кесн системн көдлмшин ашнь болҗана. Цааранднь чигн инфраструктур делгрүлҗ, бизнес дөңнхвидн гисн тоолврарн Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. «Это у нас семейное» марһанд Хальмгас орлцҗах Корниенкон өрк-бүл эн дөрлдәнә финалд орв. Хальмгин команд 40 дииләчнрин тоод орв. Таңһчин һардач өрк-бүлиг эн сән ачлврарнь йөрәв. Мана һазрин улст сән таал тогтаҗ, өрк-бүлин һол зөөр батрулһна көдлмш бидн кеҗәнәвидн. Эннь мана кеҗәх көдлмшин һол кергнь болна. Юн болв чигн өрк-бүләс эклнә гиҗ Хасиков темдглв. Така сарин 8-лә эдн Москвад одҗ марһана һол мөрән төлә сөрлцхмн. 30 диилвр бәрсн өрк-бүлмүд эврә бәәх бәәрнә таал ясрулхд 5-ад сай арслң мөңг авхмн. 300 финалд һарсн өрк-бүлмүд өрк-бүлин ик зуульчллһнд одхмн гиҗ Хальмг Таңһчин социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министерств зәңглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук, тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министр Алексей Соколов Городовиковск района больницин поликлиникин әңгд одҗ сүүр давулв. Хойр давхрта эмчин учрежденьүр нег селгәнд 200 күн ирҗ чадҗана. Энүнд цуг амбулаторн, поликлиническ әңгс, терапевтнрин, нәрн эрдмчнрин кабинетмүд, лаборатори, шинҗллтин кабинетмүд бәәршлхмн. Цуг эн тоот әмтнд эмчин дөң күрхд сән таал тогтахмн. Энд Городовиковск района 15000 шаху улс, бүдүн әмтн болн бичкдүд өөдән чинртә эмчин дөң авч чадҗана. Таңһчин больницд хальмг лаборантнрин сурһуль давхмн. Эн өдрмүдт тасл уга профессиональн эрдм сурһуль дасдг Әрәсән эмчин академин элчнр гиичд ирсн бәәнә. Эн сурһулин семинарин йовудт Москваһас ирсн эрдмчнр лабораторин иммунологин курста клиническ лабораторн шинҗллтин лекц болн мастер-классмуд давулхмн. Дәкәд болхла, эн цага әәмшгтә җаңһас харсҗ болхиг бас дасхмн. Лаборатор эндр өдр колб болн пробирк биш. Эн цага лабораторьт шинҗллт давулдг ик нәрн прибормуд, компьютерн эв-арһс олзлҗ кеҗәх көдлмш олзлгдна. Таңһчин больницин шинҗллтин клиническ лабораториг теткллһн ахр кемд кергтә шинҗллт кеҗ, гемиг олҗ авхд дөң болхмн. Региона эврән үүлддг арһлачнр алв өгдг эврә кабинеттан электронн документин эрглтин шин арһ олзлҗана. Эдн камеральн алвна шалһлтыг үзҗ, алвна декларац йовулсн документс авч буулһҗ чадҗана. Дәкәд болхла, эврә кабинеттан кергтә цаас авч, бүртклһнә кассов техник тоод орулҗ, ЕГРИП-ин цаас бас авч болҗана. Дәкәд болхла, кесг талдан чигн сурврмуд гертәсн һарл уга хаһлҗ чадҗана. Мана регионд геологин шинҗллт күцц күцәлһнә көдлмшин түрүн ашнь күцәгдв. Хальмгин геологуд һазрин карт тогталһна шунмһа кампань кеҗәнә. Көдлмш региона һардач Бату Хасиковин даалһврар давулгдҗана. Экспертнрин темдглсәр, мана таңһчин һазрт сән шинҗллт уга, энүнә карт давсн зун җил кегдсмн. Ямаран чигн геологическ көдлмшин улд карт тогталһн болна. Эн көдлмш күцәлһнә системн керг цааранднь давулгдҗана. Эн төсвин нилчәр Хальмг болн Әрәсән хәәвр кеҗәх улс шин, эн цага үйин цифровой карт бүрдәҗ чадҗана. Энд эврә көдлмшән гидрогеологуд эклхмн. Эдн һазр дора бәәх усна болн талдан чигн туста зөөрин чинр шинҗлхмн. Цуг эн тоот райодыг усар тетклһнә бәәдл ясрулхмн. Үлгүрлхд, карт тогталһна көдлмшин ашар Октябрьск болн Көтчнрә райодт шинҗләчнр Тең һолын белчрин һазр дора бәәх ус күрнә. Эн бәәдл таңһчиг усар тетклһнә иргчин тускар келгдҗәнә. Эн районд шүүҗ авсн бас учрта. Экспертнрин тоолсар, Хальмгин геологин карт эн шинҗләд уга һазр бәәсмн. Дәкәд болхла, давулҗах көдлмшин девсңд геологуд болн гидрогеологуд усар байс ормс йилһв. Көдлмш давулҗ, цааранднь чигн шунмһа кевәр мана һазрин улсин төлә әмтәхн ус хәәҗәнә. Хаврин цаг ирснәс авн регионд шалз икдҗәнә. Ах санитарн эмч Джангар Санджиевин темдглсәр, Хальмг Таңһчд 40 күн эмчин дөң авхар ирсн йовдл тоод орв. Эднә өрәлнь гисн 14 нас күрәд уга бичкдүд болҗ һарв. Зураһар цаглань шалзас саглһна көдлмш давулгдҗана. Онц оньг олн әмтн хурдг һазрт тусхагдҗана. Амр-Санана нертә келн улсин дегтрин саңд җил болһн давдг дарани «Библиосө» давв. 13-гч акц «Цуг өрк-бүләрн умшҗанавидн» Өрк-бүлин җилд нерәдгдҗәнә. Өрк-бүлин цуг гешүдин төлә олн үүлдврмүдтә зура тогтагдв. Керг-үүлдврин орлцачнр Наталья Илишкина бичсн «Улан Далай» нерәдлһтә дегтрин презентацд орлцх арһ авв. Эдн наадта болн викторинмудта литературн калейдоскоп орлцҗ, театрин наад болн нань чигн олн тоот үзҗ, бахмҗ авцхав. Дәкәд болхла, олн зүсн эрдмин болн үүдәлтин мастер-классмуд көдлв. Энд бамб цецгүд, хальмг боодһ бооҗ, чолун деер зургуд зурҗ, үүрмг сувс гүрх болн нань чигн тоот кех арһ авцхав. «Тюльпан Трейл» кросс Элстин өөр давв. Энүнд Әрәсән 12 регионмудас 300 спортсменмуд орлцв. Эдн 5, 11 болн 22 дууна хаалһар гүүв. Марафона йовудт цуг әәмшг уга бәәдл тогтагдв. «Тюльпан Трейл» 22, 24 хаалһ орлцачнрин төлә хаалһ зааҗах темдгүд тәвгдв. Волонтермуд зогсв. Ус түгәдг һазр тогтагдв. Хаалһан чиләҗ гүүҗ ирсн орлцачнр онц медаль авцхав. Эн медаль деер бамб цецгтә гүүҗ йовх күн үзүлгдҗәнә. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай.